Nuçike eştene, sîleyê eştene, gazî kerdene, fetisnayene, pay piro dayene, bi kardî birîndar kerdene, sandalî eştene, qirîyane, bi nuçike tehdît kerdene, bi şeklê ewnîyaşikê xirabî, ber pay piro dayene, kelmel şikitene, wexto ke neweşîye ke estbî seba doktor şîyayîşî destûr nêdayene, tewirê şîdetê fîzîkî yê ke cuya ma de qewimîyene. Şîdeto fîzîkî suc o. Verba nê şîdetî ma bawerîya xo piştewanîya cinîye bikere û ma kamca de biciwîya veyra de ma eşkena muracata Komîsyona Cinayene ÖHD, dezgehaneyê cinayan bikere, bi destekê înan eşkene muracata dozgerîyan, dadgehan bikere û ma eşkene şîdete ro vaje vinde. Verba şîdetê camêrd-dewlete biciwîyo têkoşîna cinîyan. Jin, jiyan, azadî. Cinî kontrol kerdene, şenik hunayene, xo ra cêr dayene, ceza dayene, nengî eştene, heqaret kerdene, ceribnayîş dayîşê mehrûmîya hîsî, tehdît kerdene, kedwerîya hîsî kerdene, suçdar dayene hîs kerdene, şermizar kerdene, herîdayene, lewanê xo veradayene, mezaq kerdene, mudaxaleyê cuya ci kerdene, her tim rexne kerdene, têkilîyanê komelkî her tim binê kontrolî di tepiştene, teyna kerdene, sey neweş, problemin û delîya dayene hîs kerdene, herinda ci de qeraran girewtene, tewirê şîdetê fîzîkî yê ke cuya me de qewimîyene. Şîdeto psîkolojîk suc o. Verba nê şîdetî ma bawerîya xo piştewanîya cinîye bikere û ma kamca de biciwîye veyra de ma eşkene muracatê Komîsyonanê Cinîyan ÖHD, dezgehanê cinîyan bikere, bi destekê înan eşkene muracatê dozgerîyan, dadgehan bikere û ma eşkene şîdete ro vaje vinde. Verba şîdeta camêrd-dewlete bicivîyo têkoşîna cinîyan. Jin, jiyan, azadî. Komelêkê demokratîkî de beşdarbayîşê cenîyonî, sîyaset û têkoşînê cenîyonî ka semed ka vanîye beşdarbayîş de manîyî ber vedartîne yen dayene. Heta kontratê qanûnê bingeyî, CEDAW û hema sewna heq merdimono mîyontewrîya ra omey sevekneyî. Têkoşînê cenîyono semed waşteyîş azadî yo, têdoştî yo. Varen ekonomîk, sosyal û kulturî de yen dayene. Sey formê ma yê beşdarbayîş û sîyasetî yo. Ay semed ra omeyne muhakemekerdan ma û cezawardîş ma gayrîmeşrû û gayrîhuqûqî yo. Şîdetê dewlato ke azadîyê ma ya îfade û heq ma ya rêxistinbîyayîş bi tacîz, dadgeh ber manî beyn. Wexto ke ma maruzê tacîzê dadgeh bîyê, ma bawerîya xo paştîyewnegurotiş cenîyo bigeyr. Xoverdayîş ra fek vera nêdîn. Û ma kom cay bicivî veyra, gon ma muracat Komîsyonê Cenîyonê ÖHD bigeyr. Verba şîdetê comêrd-dewlet bicivîyo têkoşînê cinîyan. Jin, jiyan, azadî.